Ju ju patturu turu, Changmaro channel-or toroppetun bekkunore umum hojpana gojir. Ami ecche lummigi Kanchonpuror Dharma Moitri Buddho Biharot, Uttor Tripurat. To idu ecche ami ekko gunor gorba ijebe sroddheyo Boddiyo Bhantere peyei ami, ajil peyei iyot gunor gorba holabot. Bhante loi ami diye gor balokkon song mane muluk muluk sar sar gunor gunor hoda ami parjar guribong Bhante loi. To bego hulim Bhantere bondona ju ju gorongor Bhante. Changmaro jon. Aro tomare ye mor thank you. Idu more ekkan hoda hobatte sujog denai. Moi je janai, je Changmaro channel-ore ye moi patturu turu janai. Ei channel-lo eto progress ok, ama Changma jador societies issues, maximum issues ekko solve jadok, successful ok. Bon ba belok bekkune Bhantere hoito sino obol, ek dagi hoito noyo sino obol. E Bhante olode Mizoram rejjottun Abhay Dana Forest Monastery te age mukpatti ijebe. Bhante, amare jigun sei agon, jigun viewers agon, ei Abhay Dana Forest Monastery Bhante. Ajole hi siyan? Ekkana hekkaba guri ekkana bagi di. Abhay Dana Forest Monastery mane Abhay Dan sobdobo do Bangla, Changma unor bari familiar ona dorkar. Pali ar Ingreji, iye, Hindi ar Sanskrit sobdo di age. Abhay mane emon ekkan jaga, jot jeinei je tui freedom, hono ekkan dor, boi nei, siyenore dan gora oye de sot. Hono ekkan sinte chetona, hingse dor gora no obo. Sudu santi, sot ohingsaganore dan gora oye de, senotte Abhay Dana Forest Monastery, jaro bidire ek gacche gurinei Forest Monastery. Te ikke Bhante arekkan pujor guribonge. Abhay Dana Forest Monastery, iyan to Ingreji di. Bangla di translate gurile olode Abhay Dana Bono Bihar. Te Bono Bhanter songho mondolir moddhe, sijjo mondolir moddhe je Bono Biharani age, ei diyanor moddhe tarar Bono Bhikkhu Songhor loge tor gonatte hudumo henjan Bhante, hendokken. Senne Bono Biharor ekko branch senne do noi. Senne Forest Monastery do aro onyo dejo do age, senne do hono Bono Biharo hono ekko sakha ba branch noi. Mane nirjon gurinei specially emon ekkan jaga jot sil somadhi progga deeply palon guribatte ole ekkan environment dorkar oi. Surrounding sijek hijek garari jaguluk hoi soi ole den bhabona sadhona hotte hotte. Senotte ami iyen emon ekkan nirjon jaro bidire jaga, jen Homola Nagorottun 6-7 kilometer jaro bidire jabore juru 25 hectare-or jaga, ama iye hiyongo jaga, semba jaga 25 hectare. Ejot ekkan forest environment ami provide guri, jara sil somadhi progga palibatte icche, sigun sroddha jani. Hono bile Bono Bihar loi link senne noi. Edokke forest monastery Thailand-e bego idu. Jemon Pa-Auk Tawya, Burma, Burma hodari Tawya mane jara bidire hiyong jot forest environment-an enjoy guri pare. Of course, Bono Bihar loi do mor je Bihar do Bihar, je hono ekkan Bihar loi mor sroddha bhabona age. Onek se dhoronor Bono Biharottun o Bono Bhante siccho, se dhoronor manye mor loi contact goron, mo dhormo desnani sunon, link pade dibatte hon, edokke follow goronde jara sigon Bhante, mui nam mention no gorim. Senne Bhante loi ekkan hojpana adan prodan do agon. Idu-o sedokke Tripura sidu-o, Nandopal Bhante dagi under-e, mane Bono Bhante iyet je tara branch dokke do, siyet iye Bhante oye, sramon oye, Tripurattun sagor agon. Jiyune mo dhormo desonani ama activities follow goron. Even Agartala sidu more hoyekko Bhante degayo gocchon Bono Biharottun. Bhante mane do ami hojpana meye doi. Senotte senne hono ekkan groupism hissu noi. Just ekkan hiyong, jot sil somadhi progga gobin guri palon guribatte sige diye diye ami jiddur. Patturu turu Bhante. Te aro ekkan pujor guribonge Bhante, poradin Bharodot Kalindirani amolot, jokke Bharottan sadin noi, sokkene hi hoide Christian-une tara siun bej bej Changma-unore mane Christian dhormo dibar, dhormabolombi banebar. To ekkene ami jol jol guri degi, Mizoram rejjot prai 91% tui hamakkai to social, ami jodi bul no hoide social media tui lekkoj parapang. 91% Christian sidu, Christian dhormoan mano. Te bad bagi jidukkun agon Buddho dhormo mani. To se Buddho dhormo maniyettun o mane hiju hiju Changmai Christian dhormogan gojilodon. Iyanor belai hi hobar sebe Bhante? Mizoramot 91% Christianity follow gurileyo bagi remaining 9% bile Buddhism follow gorodon, senne noi. Se bidire Hindu agon, aro Musolman-o agon, sidu puronittun dhuri settle oye. Senotte ami Buddhist-un hoito 6%, 7% senne oi pari bej ole state population-ot minority. Te hoito siyen do sotto Rani Kalindi amolot ba se age British-un jokkettun dhuri sombondi Christianity-t convert guribe seyon. Christian-unor always ekkan tendency thai, ajar tara gom ham goilleyo, je hono ekko manuj ole, "E Christian obe na?" Ei dhoronor ekkan jinis tarattun thai. Sokkene hintu ama Changmagun Christian noi. Mui mone gorong sokke ama Changmagunor sikke dikke ekkena backward theleyo, sroddhagani ektal doro elo, purity jinissan monanot elo. Jugor bede din bodole bodole manuchor mon poriborton oi jai. Te ikkunu ami rajnoitik uttan podonot sokke do je ek iye gocche guri, ek dola guri elong ami. Te side sitte hoda idu poran bajebatte ba ei dhoronor jinghani survive guribatte hone udu ja. Se dhoronor onyo society, onyo dhormor influence somegoi senne mone gorong. Tobe ar hodokkani hoda hitte je Christian dondoi senne do mor ekkan biswas gocche age. Hodokkani jinis ami jehetu minority Mizoramotte, hodokkani jinis sotto oleyo, reality oleyo publicly ami hoi no pari, senotte mui hodokkani jinis noyo mui. Tobe iben ekkan asbasan dimbe, bicches jagebar sembe. Ami jodi dedicatedly ham guri, dayoge ar bhante jodi dedicatedly ham guri de oi, jara Christian oi jeyondoi ba ei jabot oi jeyondoi, sigun bej bak oi bak oi, bej bak oi bak oi. Amattun lagette dedicated monks, visionary Buddhist leader, aro sigunore support guriye manuj lagonde. Mui bekkunore appeal gurim, onek bhante sidu chesta goron, se moddhe muiyo ekku, mane onek iye, Christian oyondoi Changma, se dhoronor manuj, Garba Bosi jen hodon ekku Bharotot se babotte. Hudukko gocchong sen do mui publicly no hom ba hudukko iye guri, hintu ejon ama sidu ejon ichan mor iben ekkan bicche, ami jodi dedicatedly ham guri diyo, je hono ekko bhante dedicatedly Buddho sasonotte ham gore, Tripurattun ho, Bangladesh-ottun ho, Mizoramottun ho, jittun ho, Buddho jati une sibere support gorana dorkar, te jidu jidu Buddho sasonor ham bekkani okay oye guri bobissote. Bhante, ami degi ar ekkan pujor guri de olode, dejhulot mane Bangladeshot sidu gabucche pousabaguni, sikkito gabucche pousabaguni hub dole dala dhormogan dhuri agon, sikkito gabuccheguni. To dejhulore sele idu Bharodot, Bharodor gabuccheguni sidikken gurinei probojja ba dhormogan ba sidikken gurinei tara dokken guri buji no patton ba mani no patton. Sidikken mane hom dega jai probojja hom loi idu. To idu ama Changmar jidukkun Changma samajik joda agon ba organization agon, tara hi hi mane ham siri thebo iyonor belai hi hi gorana goroj age? Ar tui bektigoto bhabe hi mone hoi bhante iyan? Sidu do dejhulo, sidu olode amar dangor dangor bhante elak. Iben Bono bhanter agediyo dangor dangor bhante elak. Rajguru bhante hoide onek dangor dangor bhante. Ramakalandi amolo hoide. Senotte bej san sidu onek manye dhormogan, dhormo poribesh utton. Te senotte sidu onek sikkito manuj, onek iye manye ham goron. Se poredi sroddheyo Bono bhanter abirbhab. Indiyo manjor ekkan great influence age, bhanter proti shraddha. Senne guri manye onek sikkito, sikkito manye onitto dhormo bujinei bhante ondi, sramon ondi. Ama idu yo non, senne do noi, ama idu do on. Ekka hom onde ai. Te dejchani bag ole, poribejchani bag ole, hodokkani mentality edok bag oi jai. Te mui mone gorongge, ama idu jodi ekko gom society ijebe, dharmik ma bap, dharmik poribar ijebe, society ijebe jodi create guri, bhante sramon agajottun no poron de. Sigun je edokke poribarottun posampada lon didi. Senotte amattun jodi gom society, gom poribar, dharmik tradition dinedi jodi posabagunore bap ma une gome nije sabi sikke dile, sei shraddha, sei bhokti, sei Buddho dhormo sikke jinissan tara sigunottun dhuri are are je je songgi. Senotte gom bhante create obatte oleyo, abirbhab obatte oleyo, gom bap ma akke obatte dorkar age, gom society akke obatte dorkar age. Senotte mui aja gorong, ama bobissote jodi ami society bot posabanore gome sikke dinei dide oi, ikkunu yo doje ondi hiju hiju bobissote aro bej obakke se jinissan ama iyen tara bujibode. Onde arekkan pujor obode. Pittimit hintu ama Buddhist-uniyoi pottom university jukkol gocchon, jiyan Nalanda Takkhashila. Te mattor do ekkene Christian-uni se school, college banei banei tara dhormo prochar gotton, dhormo dan dedon tara Christian dhormo di. Ama Buddhist-unor hi gorana goroj age, ar tara dokken jodi lega dibar sele? To tui hi mone goro bhante iyan? Ama Buddhist-unottun ei jinissan accept gora poribo de je dhormogan propagate guribette ole, prochar guribette ole bana iben je bhante dayiro dayitto, ei jinissan jodok bulon ami tuli diye libide guri thebong, ta mahan progress no oi. Bhante-unottun hodokkani contribution age jeni diye pore, dayogottun hodokkani contribution age jeni diye pore. Bhante-uno contribution-an ektal age, dayogo contribution hom. Dayogo contribution-an ektal age, bhante contribution mora mora ole no. Bhante sramone ba dayoge ek loge jodi ami ham guri jedi oi, ami guri paribo. Even reality amar specially Bharodor moddhe Changma jadot gom ekkore moi dade habil dhormo desona diye bhante ejo onek rat agon ama sidu. Senottei amattun se dhoronor ekkan skill, e dhoronor gora puribo. Bhantebo jodi te missionary hamo jodi gori pai diye oi, dhormo desona jodi gori pai diye oi, senotte sodokkani sagor ikko Buddhist missionary, mane mission huli paron, jemon ei Anuruddha babu dagi, tara Buddhist iye, dhormo based morality o sigebak, do iye mane education o good quality education dibek. Society-r bujoi je manuchunor edokke. Bana nijo po saba ghor giritti sombonde se to haja baba yo poribo. Aro as a whole society ijebe ekko dangor gurinei bhobissot side gora poribo. Ar gai bhante dagi he mission tison ham guri da. Tumiyo guri paron ba tarayo je hono manye guri pare. Sikkito sikkito BA, MA ba LLB pani manuj. Senotte siyen olode dayogottun gora poribo se hamani. Bhante gunottun olode, na dayogottun ekkan environment create guri di parode. Bhante gunor se dhoronor ekkan well training pan para. Jemon mui ecche di ekkena bile society-t, somajo moddhe ekka ekka hoda batta hongotte. Mui ode ek somoy Sri Lanka jeyong, Burma sidu sare 6 bojor royonggoi, dangor dangor guru thakur dekkongoi, di ekkena do dhormo sikkongoi, jar phole siyen mui hoi di parongor. Te ami jodi bhante une se dhoronor ekkan training jedok lon no pebong, manjore indi sigede. Senotte bhante ama idu ejo rat agonde, jigune ekke moi dade bile ekkore satisfactory dhormo desona di paron. Suddo totally nei, se hoda no hoi. Reality, honestly hodo sele ektal hom agi ami ejo. Bage tege moi dade visionary gom bhante ei dhoronor, mane, sil pale layo thik age, sil pala jen thik age. Hone hoi manjore bujei di jana na, se jinissan ekkan dorkar. Se jinissan improve gora puribo amattun. Dayoge bhante ye bekkune general education posabare dena dorkar age, se loge loge Buddhist education dena amattun dorkar age. Mane senior propagate guri pari ami. Turu turu bhante. Arkan pujor obode bhante. Egili bej diri nolo Tripura rajjo, mane Dhammadipa International Buddhist University jukko loi iyan oye hintu. To bhante ami ama Changma jati do ama Changma Buddhist tuni iyanottun hingiri benefit pebo ba hinikken gurinei mane benefit loi paribo ami bhante? Dhammadipa International Buddhist University obo. Mui bhante dagire, sroddheyo Dhammapiya bhante ar Kemasara bhante dagi leadership eto strong, eto jor, dol, dedicated, tarare mui warmly appreciate gorong. North East-or moddhe first Buddhist university obode. Sroddheyo Dhammapiya bhante Monu Bongkulo sindi je bhante bo, sibe ekko bana tarar ekko Tripurar bili noi, North East-or ibe ekko surjo ei bhante bo. Eto vision, eto gyan buddhi tattun, eto ekkan far sighted, ei bhante bore follow gorana, support gorana dorkar age. Eto kichu bhabi pare se dhoronor manuj, sigunore appreciate gorana, jitte pare ham gorana dorkar age. Amattun olode jehetu sidu mane government o university tebo, duniyar university ende loi link tebo se iyani. Graduation o guri paribo sidu, degree o pebo. Aro mane Buddhism sombonde onek kichu university-t sagori pebatte scope thai do. Senotte degree boyo palloi, tar sagoriyo je bobissote ei dhoronor solibo. Sroddha ei dhoronor guri amar Buddhism study gora poribo. Jedokkon porjonto manjo ugure delande guri thebong, ede ekka nun moris dinei hoda holot Buddho dhormo nange, sindi jiut tiut guri long, aro ekka nun moris dinei di ekka oratory skill agede manuj. Onek somoyot Buddho dhormo anore misuse o guri pare, Buddhore bajei didi bane bane nijo hodayo guri di pare. Jedokkon porjonto manuchchune soyong Tripitok no poribong ami, bana bana dhormo desokkuno ugure depend guri thele, onek somoyot nijor lubor karone, nijor ekkan personal benefit otte Buddhore bajei bajei nijor mono hoda pore don, onek manuj dega jai. Tui jodi han ole ekko manye ranga degar ne hala degar, tui hon hobe de hobe. Thik senne sikkito somaj mane dayok dayika, igunottuno Tripitok pora poribo. University-t porana oi dorkar, buro buro manuj, het bujocche, hottuj bujocche manuj, mui porode dekkong mui International Theravada Buddhist Missionary University Rangoon-ot, jiyot mui hiju gocchonggoi, sidu study gocchonggoi, siyani je. Siyate buro gabur jittur pare sroddha ekkan interest lage. Ami siyottun ektal benefit pei. Ene do bhante ami jedokkani tore pujor guri, gunor gunor pujor sini, hub intellectual question sini. Hub amaro ektal guri gom lagiloi. Hamakkai gurinei amar followers un ba viewers un tarayo ektal guri buji obak aja gorong. Ikke bhante ama toppettun ar ekkan sejor pujor. Bono bhante ei jugor Bhogoban bege hon, ei jugor Bhogoban hijebe dabiyo goron. Bono bhante porinirban onar jere bhante, jeduk din jo Bono bhante elo, ama Buddho dhormo olambi guni ba Buddho dhormore mani guni hub advance oyon. Te ekkene Bono bhante no tele porinirban onar jere ami Changmagun Bono bhante no tanar hale ami hindikken gurinei dhormo riti di sikke riti di ujei jei paribong te no teleyo? First olode ekko suddo clear guri dong. Bono Bhante je porinirban oye, porinirban sobdobo sibette use gora oi, jibe totally trishna mukto oye. Iben mui hobatte no sangotte Bhante orohot noi ba porinirban noi, sino mui hobar no sangor. Hintu reality hobatte gele olode je manuccho trishna mukto oye sibette porinirban ba Buddhotte Mahaporinirban sobdobo use goron. Mui hobor no pang de Bhante orohot oye no. Of course, Bono Bhanter proti mor ektal sroddha age, mui Bhante obar sromon obar agediyo Bhantere dega gocchong. Bhante onar poredi Bhante jokkene mara gocche, sorgiyo oye, sokkeyo mui jiyonge, etto Bhanter proti sroddha elo. Ei comment-an do iben no hongor je Bhante orohot noi, ei je hissu hobar no sangor. Iben sotto olode je kuno manunye Bono Bhante orohot ei sei hole something sot musawada mije lage, sot jalmadana mije lage de ai, purity-gan sele ai. Karon mui 100% hobor no pang de Bhante orohot oye na noi. Teyo no hoi mui orohot oyong guri, ekko sobdo bai sonna onore goron. Ja hok, sen do Bhante iye du, tai du ektal sroddha. Bhante ja hok, aite ekko dangor Bhante ama idu dhyan sadhona gocche. Tare sini se onek manye Panchashil, Ostoshil bhikkhu palan ba bhikkhu sromon oyon. Te aro ekkan hoda olode, Bono Bhante morinei ami hi dhoronor guri dhormo prochar guribo? Bono Bhante do hoda ekka guri di toni doyo. Bhogoban Samma Sambuddho jokke Mahaporinirban lab gore, Anando dagi sigon sagon Bhanteun do hanodon de, "Ah, babo dokke gurinei je Buddhoi amare seye sob somoi dhormo di guide gocche, te je ekko Mahaporinirban lab guribo. Ah, ami hingiri dhormogan, ami hi dhoronor guri solibo me dokke guri?" Anando daire dagine Buddho hotte, "Ei je rupa kayagan Buddhor je mori jalloi ba ta heyegan, mind and matter-an, ta Dhamma kayagan age. Bhogoban Samma Sambuddho 45 bojor song jedokkani sil somadhi progga tomare sigeye, binoy achoron dhormo niti binoy sigeye, ini olode mui janar poredi tomar guru thakur. Jedokkani Tripitokor moddhe dhormo desona de oye, ibe olode amar, senotte ekmatro iye, mane ajol guru thakur ai. Buddho porinirban, Mahaporinirbanar poreyo ibe sene se ami follow guri de. Bagi Bhante sromon igun olokke ekka side odi. Ajol ama guru thakurbo Buddho pore rupa kaya mori jeyegoi, ta Dhamma kayagan agede ekkuno Buddhor Tripitokko sikkegani. Ami jodi dedicated oide oi, mile morot bhikkhu sromon, Bhogoban Buddho porinirban lab goranar poreyo jodi bor bor Bhante continue age pacchon de oi, thik seniyo sroddheyo Bono Bhante, ekko dangor sroddhaban, mane, e dhoronor mane, iye, sroddheyo Bhante amar, onek manye follow goron. Te porinirban lab gocche haje do manuj onitto dhormo. Se porediyo je side guribar nei, dedication jinissan lagibo de amattun, sroddha jinissan lagibo de dhormo manutte. Ektal hatturu turu Bhante. Jai hok Bhante, ami jedokkani pujor gollong, ami huji oye, hamakkai gurinei viewers-une tarayo buji paribak, hoito hi hobar sele tui amar ei news channel-or maddhome. To ikke Bhante, tor nijor toppettun, tor mono bidirettun, sido murongottun ama viewers-unor uddije tor hissu hobar thele, Bhante, ami tore hujili guri sitti gom. Ektal lamba suguro benga guri hobatte hissu nei. Ekkan short gurinei hobatte olode amattun dedication jinissan lagibode, ade hodale ham gora puribode. Bana bana ugure ugure lip service diye, lamba lamba lecture mariye munissoror sottoman amar dorkar nei. Grassroot levelot wholeheartedly mone ar porane Changma hodai ade hodale ham gorana honde, sedokke dedicated manuj lagibode amattun. Bhante, sromon, dayok, dayika, dedicatedly jokke ham guribo, Buddho dhormo prochar sagot. Buddho dhormoan bana Changma Buddho moddhe simito no thok. Onyo dhormo jado sidiyo ami jahate influence banei di pari para. Santigan dorkar oye pittimit. Munissoror koti koti tenga poije onek bari jeyondoi, hintu sei loge loge meye doyegan homi jeyegoi de udo guri. Meye doyegan homi jeye, lub des mo inchi ini bari jeyegoi, jar phole pittimit eto hanahani maramari. Bhogoban Samma Sambuddho dhormogan olode ekmatro santir dhormo, jen ecche bissor dorkar oye ekko santi songsarotte, a peaceful world, peaceful society gori tulibatte ole. Dedicated, shraddha, ei jinissan lagibo. Bana bana lecture mariye ei jinissanot mui believe no gorong. Motivational speaker-o mui sigun no sang, jigune bana hoi ekko boi pori parai, lecture maron janye motivational speaker ta. Oratory skill thele mui tade jodi ekka hoda rone jore je janile, ekko dibe boi pori parai motivational speaker oi pare. Mui sigunore follow goronge, jigune practically ham goron. Bana lecture maronde sigun mui e jabot aro ren nayo sang, mui se babotte manucchun. Jibe grassroot levelot mone purane ham gore, se dhoronor manucchun mui shraddha goronge, dayok ok, public ok, mile ok, morot ok, bhikkhu sromon ok. Se dokke manuj amattun ham goriye lagibode. Of course, ei jinissan o lagibo, dhormoganore gome bujine buji, ekkore dole guri habi di pari para. Se loge loge hintu ekkore ham goriye manuj ama lagibode, iben mui viewers-unore hobar sang. Bekkune uje ejon, Mizoramot ami ekkan dangor hiyong banei, jottun ami sob somoi missionary ham guri. Se Abhayadana Forest Monastery berogi, amattun information lo, sino iye sombonde, sen mui tomare janibette ole amar loi contact guribette, toma channel-or maddhome bekkunore mui patturu turu ba batti.